बासा, थांको जन्मदिन है आज, थी कोगा जो मंगाऊंगा आज तो। राखोड़ा जन्मदिन है कई? मजे तो घरे हाऊ, राबड़ी वणे ने खाता दोई ने। हालो यहाँ लायो यहाँ। कई मले यहाँ? कई नी मले यहाँ तो। अरे बासा, घणो मले यहाँ, थांके जो खाणो नी, सब मले यहाँ। बासा, क्या चाहिए आपको? क्या लेके आऊं आपके लिए? कई कई मले यहाँ, यहाँ मूळा कांदा ही शाका मले न मले। हैं? बासा, यहाँ भी मूळा गाजरा खावांगा? यहाँ तो पनीर ने चाउमीन ही खावांगा। सावम्या कई भाई, सावम्या नी खाना पड़तो, सावम्या रेवा दो। बा, अशी करो थी तो कि वाटकी कान किकोड़ा री शाक, ने दो सा रेलिया, ने थोड़े बहुत वो आपणे तरी तकी रात की मरसा वे वी लियाओ बढ़िया। किकोड़ा। बा साहब, ये किकोड़ी की सब्जी क्या होती है? किकोड़ी की सब्जी नहीं मिलती यहाँ पे। वो रेजा वेजा भी नहीं मिलेगा, और मिर्ची मिल जाएगी आपको, वो भी फ्रेश। फ्रेश? मरसा के भी फ्रेश करता होगा। आपने तो हूँ रोज ही तो अथाणा ही नींबू की मरसा लियाओ बढ़िया। अरे बासा, पनीर खावा पनीर, कई मरसा ने किकोड़ा ने किकोड़ी कर रया थी। का रे मगनियो, पन्नी काई वे, पन्नी? पन्नी तो नरी है वहाँ हमारे पलंग के हेठ नरी पड़ी है, उनकी शाक बनावेगा यहाँ? मेरे भाई, जल्दी तय कर लो तुम, और क्या मंगा रहे हो, क्या मांग रहे हो? पन्नी, किकोड़ा, रेलिया, अथाणा की मिर्चा, ये क्या होता है मेरे भाई? सही सही बताओ, मजाक कर रहे हो क्या तुम? कई है बा यार, नाना बारक मुझे कर दिया थी, हैं? म्हारो पोतो ही नहीं करे इतरू तो। होश यार, मैं तो पहली बार होटल में आयो थी मूं, होसा तो ना सा थोड़ो बहुत। का रे, कई है रे, बासा की जो इच्छा होगा वो मंगागा। पइसा दी रया है यहाँ के, फोकट में थोड़ी खावा आया मी, हैं? अशी होटल खोल रखी थने का रे, हैं? कई नहीं मले या कई। अवंती हूँ तो माके वहाँ वो हाऊ है सावरो बापड़ो। ठोस ने, जलेबिया ने, सेवा ने, लालू पड़ा ने, खना कई कई मले वाने, राखोड़ो मले या कई। बा साहब, आपको खाना खाना है या नहीं? मगन, यो तो हालो साथी भी सड़ रही है, नी जिमणो मारे तो यहाँ, साल घर आपणी खावा अभी, साल, उठ। अरे बासा, रुको, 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 मूं भी आई रो, अशी होटल में तो मारे भी नी जिमणो। कहाँ-कहाँ से आ जाते हैं लोग, पता ही नहीं क्या खाना है, कैसे खाना है।